Ju ju bondona janang bhante. Ama adamo nangan ole Bhai Bonti Baisora, Post Office Ramnathpur, District Hailakandi, Assam. Ecche ama video bo guritte ole Orunodoi scheme o bepare. Te sigune hi nang hoide Orunodoi scheme o tenga padon na no padon, ami tarattun pijo guribong. Te hi hi nang sini ami pijo guribong. Te tara padon na no padon, ikko mui pijo gurim tarattun, Orunodoi scheme o tengaun tara padon ni no padon, he padon ni no padon, ebong hingiri hadon tara, honna guri di, e sini mui pijo gurim, te tara hobak. Te be, to nangan hode, hi nang? Ju ju, bondona janangor bhante, mo nangan ole Simarani Chakma. Te iye, Hailakandi district-ottun, adam ole Baisora. Bhai Bonti Baisora hon. Te tui Orunodoi scheme-ottun 830 tenga hebor na no por? Hei pangor. Oh, te iyeni honna guri di? Iyeni mekkani ama ei je PDO Pal bhante guri der. Oh, te boj sale, te buji hoisa to nangan hi nang? Te. Ju bondona bhante, bondona janangor. Ami ei 800 babotte bo, 830 tenga babotte bo ei pher. Hono babode bhante iye guri dine, tip dottok dine hono babode hoyek jone pir. Ibu bhante bondona janilung. Te buji, buji to nangan hoisa hi nang? Te tui 830 tenga por na no por? Pang do. Oh, maje maje por do? Maje maje. Te jede to nangan hi nang hoisa? Mo nangan Mirgoloda. Oh, te tui 830 tenga por o? Tuiyo? Pangor do. Oh, maje maje por o? Maje maje pangor do, ene. Oh. Te igune bekkune, igun jikko manuj agon, igune bekkune hi nang hoide bhante through de hi nang hoide Orunodoi scheme o guri de te je sorkare lagu guri de, se laguan hi nang hoide amare sidi legi de, sidi legi dinedi hi nang hoide tara tip dottok gocchon, tip dottok gonne hi nang hoide tara ekko padon. Ei igun jikko manuj agon hi nang hoide Baisorattun, te tara bekkune hi nang hoide 830 tenga padon, igun jikko agon, te bap bei ma bon lok hud hone hudu ago, Chakmagun, je jidu thago ei video bo dene de bekkun jagi udu. Jagi udine de tarayo goro hingine pebong aro. Aro sunitte hi nang hoide 3000 tenga dore bile pebong. Te sini bhante hi nang hoide sini bhante hobor pai hingine pebong, hingine no hebong. Te sini bhante amare ham guri dibo ebong tare sode sot pronam janei ami. Tare pronam janei janei itturot ami thum guri dir ecchette. Ju ju bondona janang bhante. Te ecche Bhai Bonti Baisora, Post Office Ramnathpur, District Hailakandi-ttun. Ei je ikkunu video bo gorongotte mui, jara Orunodoi scheme o lagu oyede tara no pan, te tara bile hingiri pebak. Hingirine lab guribak je second page je huler se page-ot tara hingine nangani iye guribak. Sini bile tui ekkena hi nang hoide doi sitto gurinei ekkena tarare ekkena meye gurinei ekkena tarare hoi didi. Ebong tore bile ecche hi nang hoide ecchettun duri tore phone guribak. Te to phone number bo bile ecche nibak. Te mui tarattun hi nang hoide nangani pije gorong tara padon ni no padon Orunodoi scheme. Te pije to nangan hode? Badimili. O, te tui sale Orunodoi scheme-ottun tenga no poro? No pang. O, to iye tui guri no pacche ayo? Te buji tui hoi sade tui por na no por? No pang muiyo. O, te tumi aro sale bhante loi jugajug guriba? Paribong do. O, te hingine po hingine no bhante re hoba de ai tumi de. Ade. Te bhante re phone goccho tumi, bhante re phone gorne bile bhante hingine ami pebong. Te phone guriba gode ecchettun duri? A mobile nane hini phone guribo hoda hobo. Amanyo mobile lo guriba godi ai. Te phone number bo, phone number bo nejiyo de. Phone number bo nina bhante re hoyo, bhante te hoi dibo hingiri guriba noi. Te hingirine hi nang hoide e second scheme ot hi nang hoide hingiri nangani dugibo sini tumi pijo goccho de. Pijo gurira te tare hoyo bile ami hingiri pebong bhante. Te se hoda, se hoda hoba de ai de. Te ecche te ittur thum guri dibong.